Ma'alob k'iin ti' tuláakale'ex, máasewal wíinike'ex yéetel sak wíinike'ex. Pues way yano'on tu ka'atene', ti' ba'al jun k'iin ma' a wilo'one'exe', pues te' súutuk túuna' to'one' taalo'on tsikbal yóok'ol alfabeto maya. Te' máaniko'ob tsikbalna'an yóok'ol le númeroso'obo' y k a'ako'one' k tukliko'on to'one' te' nu'ukchaj xkaanti'e' ts'o'ok a kanike'ex. Pero ma' jach tuklike'ex, ma' jach talami', séeb ken a kanile'ex. La beetik te' súutuk túuna' k k'áato'on ti' te'exe', ka a ch'úuy a wu'uye'ex ba'ax ko'on tsole' yéetel a ch'a'apich a wiche'ex a wi'ike'ex bix ko'on láaj tsolile' ba'ax jach letrasil yanik ich alfabeto maya. Pues este a kanik a ts'íibte' te' alfabetoso' ma' toopi', chéen a jach iike' video uts cha'ante', yo'olal beyo' u táak'al ta pool, jach paktik xan bix u ts'íibtik, bix u ts'íibtik e Regina. Leti'e' jach séeb u kanik, pues men desde chichne yojel. Y pues verdad se to'one' k k'áato'on xan ka kane'ex, la' tin k taasik te'ex e clase ti' alfabetos. Yo'olal bey ta kanik ka ts'íibte'ex je'en ba'ax a k'áate'ex yéetele'. Yéetel uláak' jump'éel ba'ax xan táan kin wa'alik xan te'exe', wa te'exe' e alfabeto je' ich maaya ma' talami'. Ba'ax tumen kin wa'alik te'ex, tumene' wa ta kane'ex alfabeto ich castellan, 26 u p'éel letras ku taasike', le ich maas séeb ken a kanile'ex, men chéen 21 u p'éele' ku taasike'. Yéetel pues te'ela' taal jump'éel chan apóstrofe, pero pues te' maas táanil beeno' te' kin tsol te'exe' bix u taal, bix u sen u bine' chan apóstrofe, bix u k'exik, bix u ya'ala'al e letra te' bix u ts'íibta'al. Tu alfabeto le mayaso'obo' ti' yaan e vocales yéetel consonantes. Y pues te' je'elo' ku dividirta'al ti' modificadaso' y básicas. Te' consonantes básicaso' ti' yaan e CH, J, K, L y M. Yaan xane' P, R, S, T, jump'éel T yéetel jump'éel S, je'ela' múuch' yanik. Jump'éel B, W, X yéetel Y. Yéetel apóstrofe xana', je'ela'. Te' xan yaan e consonantes modificadas. Bix u pronunciarta'al, Regina? Ich e consonantes modificadaso' ti' yaan e CH yéetel apóstrofe, u ya'abal taak a wa'alike' ch'íich'. E CH yéetel apóstrofe u ya'ale' ch', ch'. E K yéetel apóstrofe de, este, k'i'ik', de k'. A'ale'ex tin wéetel, a'al tin wéetel, Candy. K'i'ik'. Ma' bix ya'ala'al chéen K yéetel apóstrofe. Táan a wu'uyike'ex. Después ku taal e P-o'. E P-o' k'as chan talam u ya'ala'al ti' ka wa'ale, pero pues séeb a kanik. Ti' ka taak a wa'alik p'íit. De ku láaj nu'up'ul, este, a mejen labio, séeb ka wa'alik túun p'íit. De p', p'. Táan a wu'uyike'ex. Después ku taal túun T. Por ejemplo, T-o' ti' ka wa'ale'ex chan xt'uut', de t', t'. Tu ts'ookbal túune' ku taal le TS, bix ta wile'ex ich e consonantes básicaso', yaan le TS pero mina'an u apóstrofe, pero yaan xan palabras yane' ku ts'íibta'al yéetel TS, te'elo' chéen u ya'ale' ts. Ich e TS túune' yéetel apóstrofe de ts'. Táan a wu'uyike'ex? A'ale' Candy, k'a'ana'an ka wa'ale'. Por ejemplo, jump'éel palabra te'elo', por ejemplo, ka wa'ale' ts'íib. Yéetel beyo' bey u taal túune' TS yéetel apóstrofe, ich e consonantes modificadas. Te' je'elo' ku taal xane' vocales básicas, yaan e E, I, O, U, bey xan e A-o', pues way chúunul, la' tin ta wile'ex way yaan e A-o'. Te' je'elo' ku dividirta'al ti' vocales modificadas. Ti' yane' te' vocales modificadas ku dividirta'al ti' cuatro. Ti' yaan e tono bajo, alto, glotalizada yéetel rearticuladas. Te' súutuk je'ela', pues táan a wilike'exe' e vocales modificadaso', ich ka'ap'éel yaniki'. Vocales tono bajo, u ya'ala'al, por ejemplo, táan a wilike'exe' te' ka'ap'éel mejen A yaniki', u ya'ale' a, e, i, o, u. E tono, a'al ten Candy, es que ma' chíika'an. Tono alto. Tono alto. Yéetela'. Táan a wilike'ex ka'ap'éel A, pero te' yáax A-o' yaan jump'éel acento. U pronunciarta'al túune' ti' ka wa'ale'exe' de a, e, i, o yéetel u. Vocales. Ku seguir túun vocales glotalizadas. Ich e glotalizadaso' te' yaan e, táan a wike'ex, jump'éel A yéetel apóstrofe. Te'elo' ka xóot'ol ken a wa'alile'ex, por ejemplo, a', e', i', o' yéetel u'. Tu ts'ookbal túuno' te' túun ku taal le rearticuladaso'. Tu ts'ookbal túuno' táan a wike'ex A, jump'éel apóstrofe yéetel uláak' jump'éel A. Por ejemplo, A apóstrofe A-o', u ya'ala'al le a'a, e'e. Bey u ya'ala'al tu xóot'ol a t'aane', i'i, o'o yéetel u'u. Pues tu te' ich alfabeto maya túuno' chéen le letras yano'ob bey ka wilika'. Ku dividirta'al ich este consonantes yéetel vocales, pues leti'e' túuno' sáam k tsolo'on te'ex te' súutuk túuna'. Bueno, seguir a cha'antike'ex e beya', pues mix bik'in a kanike'ex, táan a wike'ex tak chéen u chúumbal le k'as chan xi'ik talam. Pero pues wa ka seguir a cha'antike'ex e video maas séeb ken a kanile'ex. Tu je' video yaan k taasik u ejemplosil yo'olal u béeytal a wike'ex bix u ts'íibta'al, bix u ya'ala'al. Ajá, bix táan u ya'ala'al chan xnuk, chan xCandy-o', táan a wike'ex te'ela' bix u ts'íibta'al. Pero pues táan a wu'uye'ex in wa'ak, bix úuch in wa'ake' k'as chan toop. Pero pues wa ka cha'ante'ex video séeb ken a kanile'ex. Pues chéen bey túun k ts'o'oksiko'on yéetel video je'ela' yo'olal le alfabeto maya. Ti' maas táanil bene' ma' a woole'exe' wa kéen xi'ike'exe' tu'uxe' yaan u k'a'ana'al, yaan u k'áata'al te'ex wa a woole'ex maaya, wa a woole'ex bix u ts'íibta'al. K pa'atko'one' ka suscribirtaba tu canalil le Tiho Rappers, bey yanik ti' YouTube. Suscribirkaba yéetel activartik ti' notificaciones. Ti' ka béeychajak a wilik de que yaan u jeel túumben video con access. Pues chéen lelo', kanáantabae'ex tuláakal k'iin, uts kaante'ex e xooko', ma' chéen to'one' tin k taasik te'ex ya'abkach ba'alo'ob ti' te'ex yo'olal u béeytal a jach kaambale'ex, je'ex bix to'on k ojel le maayao'.